براہوئی ادب ٹی 72 آن، 1972 آن کاریم شروع کریٹ۔ و قطعی طور کنا رہنما ادبی دنیا ٹی محترم حضرت پروانہ صاحب ئسکہ۔ ای تینا اولیکو شعر ءِ لکھاٹ، کنے شاعری نا داخہ سما الو، اوٹی ارادت اٹ ایلم نا لوز ءِ شاغاٹ، تاکہ دا اخبار والا تینا پن ءِ خوانے و کنا غزل ءِ چھاپ کے، لیکن اولیکو صفحہ چھاپ کرے۔ دانا چھاپ مننگ تو ای ہم ہوش آ ہناٹ، ای پا چھت آ سلیس سجو شہر ءِ پاو کہ کنا شعر چھاپ مسنے۔ و دا سلسلہ چلا۔ ای سرپد مریوہ کہ اہل قلم تینا قوم ٹی داخہ بخیر اٹ خنپک۔ اہل قلم صحیح۔ ننا نظر ٹی کل آن زیادہ اہل قلم حضرت بھٹائی سائیں ءِ۔ اونا کسفنگ کہ تینا سیال آک کوشش کریر۔ ننا نظر ٹی بھاز باعزت محترم اہل قلم محترم علامہ مولانا محمد عمر دین پوری اسکہ۔ آخر کار اودے خلق آ کشار کہ دا نرویٹ ٹی رہینگا، ہمیرے وفات کرے تینا تا آزار آن۔ تو ننے تینا مخلوق آن نہ سرپرائز ہلوئی ءِ، نہ ایوارڈ ہلوئی ءِ۔ ننے مستقبل و تینا بروکا نسل آن اعزاز ہلوئی ءِ۔ نن اگر کامیاب مرین تو اونا ارا صورت مری، ارا صورت۔ ننا کامیابی ہمون اسکہ کہ حضرت پروانہ صاحب کنے پارے، ہر دوشنبہ نا دے ای اخبار ءِ ٹپال ٹی شاغ، ڈاک ٹی شاغ، ہر دوشنبہ نا دے۔ او نمے سر مرو۔ داسہ الحمدللہ ایلم ہم چھاپ مریک۔ ہراکہ دا داخس و مخلوق نا مقصد شخصیت سازی کرے، او ہم چھاپ مریک۔ اوڑتون اوار استار ہم چھاپ مریک۔ اوڑتون اوار مہر ہم چھاپ مریک، لیکن او مہر چھاپ مریک، ہمو الماری تیٹی بند مریک۔ اگر استار چھاپ مریک تو ہرا استار تو متعلق او اوفک خنرہ تہ یا خضدار خنک تہ، لیکن سندھ ہمہ دیر آن محروم ءِ، پھر آن محروم ءِ، یعنی ہراکہ سندھ اٹ ایلو معاملہ کریر، ہمو سندھ ٹی براہوئی ادب نا طرف ہرا تینا ادیب آتا، شاعر آتا، اشاعتی ادارہ نا طرف اریر۔ بھلا ہیت دادے کہ نن داسکان دا کننگ کتون کہ بھئی، براہوئی اکیڈمی نا کتاب آتا، براہوئی سوسائٹی نا کتاب آتا اسہ حلقہ اس جوڑ کین کہ کتاب ملے، او بالکل براہوئیک خواہرہ۔ دا سندھ نا براہوئیک بھاز مستی مسنو، ہراتم خنرہ کہ بھئی سندھی ادب داخس ءِ، اردو ادب داخس ءِ، گجراتی ادب داخس ءِ، اوفتا بھی تمنا ارے کہ ننا ادب نا بھی گڑاس درشانی مرے، لیکن نن اوفتے دا گڑاتے پیش کننگ کپنہ۔ کنے بھاز ہیت کروئی ءِ، کنا تو داسہ مولا بھلو کتاب اسے ای کپر، درو ہر شک بھاز گچینو ہیت مننگ ٹی ءِ، عزم اسے، جذبہ سے، ہیت اسے، انتہائی قابل قدر ءِ، لیکن داسکان پانسکان کنا است آ دیر تمنگ ٹی افک۔ امر کیو تسلیم کننگ کپرہ کہ دا ہیت آک مستی برور و کامیاب مرور۔ انتئے کہ بھلو ہم اسہ شے تو کنے یاد ءِ، اینو تینا دا اعتراف ءِ کیوہ، کنے حق الو، اینو ذاکر صاحب داڑے مسکہ، ذاکر صاحب دا ہیت ءِ کریکہ۔ ایلم اخبار نا دا پوزیشن نا بھلا مجرم ای اٹ۔ ذاکر صاحب بنو دا کنا ہیت آتے۔ اودے شاید مولا عبدالخالق ابابکی، اللہ سے مغفرت کے تہ، محترم سوسن صاحب ءِ، حاجی عبداللطیف ءِ، ہندا فیصلہ ءِ کرن کہ بھائی ایلم ءِ بابو مہردل سنبھالے، نن فیصلہ کرین لہران سوسن صاحب نا جاگہ کہ واخلان امبل اس بس پیش تمبا کہ ابا غان کنے ایلم ءِ ہلبو ایتبو۔ ابا غان کنے ایلم ءِ ہلبو ایتبو۔ یاد مرو سوسن صاحب ہمو وخت آ تینا گاڈی ٹی واپس مستونگ آ ہنان۔ مولانا عبدالخالق نا جاگہ غا توسن، بابو مہردل ءِ توار کرین، او بس خانہ وادہ پارے بابا، ایلم آ نی دو کشی۔ کنے پائے جوہر انصاف نا ہیت اسے، پروانہ نا مار ای، دا نواسہ دادے تیسہ کنے تفیسہ۔ ای پا بالکل دا فیصلہ ءِ کہ نی دو کش، عظیم جان ءِ ایترک، داٹی بھلو امید اس ارے۔ داسہ اسہ ہیت اسے، نم گوگل آ کارے، نم ٹی وی آ کارے، کم از کم ہمو ادارہ کہ دا کل ءِ جوڑ کرے، ای اقرار اسہ ہیت اس تینا اسہ مضمون اسے لکھانٹ کہ کنے براہوئی، ہر دافتا کچ ورناس اس ختم مرو تلو تو ای براہوئی کس کنے پائے، ای شرمندہ مسٹ۔ ای اسہ جاگہ سے لکھانٹ شاید ہمو ہیت ءِ تینا براہوئی پاننگ آ، ای پین وخت اس، پین ذات اس پائے سندھی تینے پائٹ تاکہ براہوئی پاتوٹ۔ اسل براہوئی آ ای شرمندگی محسوس کریٹہ۔ ہراتم ایلم ءِ خناٹ، گڑا چاہسٹ کہ براہوئی ہم اسہ قوم اسے، اسہ زبان اسے، اسہ ہیت اسے۔ تو سائیں سکندر جان، نی ہرا کہ دا زبان کن سوچانس، اللہ تعالیٰ نے کامیاب کے۔ گام گام آ نن کل دا سنگت آ ہخس ارین، ایلو ہرا کنا فکر تو سنگت ءُ، ان شاء اللہ تعالیٰ ہر کمک، ہر سنگتی نم تو کرون۔ لیکن اسہ ہیت اسے، نن بندغ آکو ڈغار نا، ہیت آکو آسمان نا۔ اسیکہ ایلم ءِ برجا تخبو، اسیکہ استار ءِ برجا تخبو، اسیکہ مہر ءِ برجا تخبو۔ اگر آہا استار، مہر او دا بفسہ تو اوفتیا اسہ عائد کبو جرم اس کہ او دا کہ گدار دے کشار انت سے کرے۔ داتے اسہ بدستان جرم پاپہ مو۔ دے ٹکم ننا ذہن ٹی ارے۔ تو دافتے دیر پاریک نم کشبو۔ ای اگر سنگت ءِ بند کریٹ تو سیمینار ہیسٹ۔ پدا نم انصاف کبو کہ نیام ٹی بندغ مونی، پدا ٹھیک ہے، ہرا بندغ مونی فرید آباد اسکہ، بندغ مونی خضدار اسکہ، کس ہمت کننگ کریکہ کہ بھائی خلق آ تینا کائے سودا سلے مرے، کس ہمت کریکہ۔ تو دا کل ذمہ دار، ای ذمہ دار ان شاء اللہ۔ پدا اگر سنگت کرے آ بند مس تو کہ ای سیمینار چلفیٹ۔ اور سیمینار نمے یات مرو کہ گڑاس سنگت آتا دوتیان، گڑاس بدو نا دوتیان سیمینار آک بند مسر۔ او ہم اسہ درد نا داستان اسے، لیکن دا درد نا داستان تے بنفنگ کن نہ مخلوق اجازت تیک، نہ عالم آک اجازت تیرہ، نہ دانشور آک اجازت تیرہ۔ دا کل عالم آک تفس اجازت۔ خیر، دا تلخ ہیت آک اسر، مہربانی کرے معاف کرے، باقی کنا بس نمے کل ءِ ریکویسٹ ءِ، گزارش ءِ، کنا عرض ءِ کہ ایلم برے او استار ننے ملی فرید آباد۔ داسہ سلسلہ جوانو دا اسل شروع کریسس۔ اگر داکان خضدار بریک تو فرید آباد نا بندغ آک بسٹہ بوتوسنو، کسر ہم آسان مسنے۔ منی کارہ، کوچ آک کارہ، سکوٹر آ مارکو، سائیں عجب نا ہیت اسے کہ فرید آباد مارکو کرخا چاہ کنی کارہ۔ لالا تمبتا وری بے گھرا برنہ۔ تو داسہ داخس شوق اس ارے، باقی ننے اوکان بریک خضدار ٹی، ایلم ننے ملپک۔ او ارمان نم محسوس کپرے، واللہ باللہ دنیا نا ہر اخبار، اخبار اسے، لیکن ایلم ہم است تے پدے کیک، خل تے پدے کیک، پین کس کپک۔ سوسن صاحب، ای چنک اسٹ، کنے ہچو حیثیت اس الو۔ اس دے اس تینا مدرسہ مہر ٹی ءِ، رادھر روڈ آٹے، صحب ئنا وخت ءِ، ای روڈ آ سلوک اسٹ، ملیشی پچ آتے تو اسہ بندغ اس بس، ریش اس اسکہ، پیرو بندغ، خازگی و پچ، دستار پیہن، خازگی۔ ای سلوک اسٹ، اوڑتون بڈ اس اسکہ کتاب آتا، کتاب آتا تو وری کنتو کلام محمد چنکی اسکہ۔ ای پا کاکا، دا انت کتاب ءُ؟ پائے با براہوئی نا کتاب۔ ای اودے اسیکہ سندھی ٹی پاریٹ، داخہ سندھی سرپد متوکہ۔ ای پا کنے نشان چوس؟ پائے ہو۔ نشان تس کنے سخن حق۔ تقریباً 10، 15 کاپی اوڑتون اسرہ۔ تو ای پا سخن حق ای خنتویسٹ، لیکن اسہ طالب اس اسکہ، اودے یاد اسکہ سخن حق آن، کان جواہر آن، تو بے فکر کہ ہندا مجلس کریر تو الہان اٹ تینا پارے کہ ای پا بابا، دا کتاب اس چوس کنے، اسہ کتاب اس کنے ایت۔ پدا کتاب ارے 2 روپے تیوہ۔ 2 روپے وخت آتا قلم دار اس اسکہ، کبھی ارا یتیم بندغ اس دو۔ ای پا امر کہ داسہ کن تو 2 روپے افا۔ کنے پا ارغ چوس کنے۔ ای پا ارغ کنا وس اٹی افک، کان کنا وس اٹی افک۔ ارغ کان قاری محمد مدنی تے خواناٹہ۔ ای پا کنا ارغ کہ بس کہ جماعت آتا مچ پڈی ہنے۔ ہرا لال نا کنا سنگت آ قاری محمد ابراہیم آن دافک، ای پا ہمدا پن دیر؟ پائے عبدالحق۔ ای پا دا کتاب نی لکھان؟ پائے ہو۔ ای پا نا شعر آتے نن پانہ۔ ہیسن تا قبر ٹی قاری صاحب محمد ابراہیم داسہ نال ٹی مدرسہ کیک، شاید ذوق صاحب کن تو سنگت مسس۔ ای پا عبدالحق صاحب دادے دا کتاب دا پنی ارغ ایتمو۔ الحمدللہ، ارغ بس تول پیر تا دادے کرے۔ تو ای ہر نفر ٹی آتا کہ دا کتاب آتے پائے محمد آتے بہا کیوہ۔ خلیفہ گل محمد نامی تذکرہ ٹی بریک، او کتاب آتے ہرفیکہ، بڈ کریکہ، بہا کریکہ۔ مولانا محمد عمر دین پوری نا طرفا 15 نی بندغ آک پہ پنچ بندغ اسرہ، ہرا کتاب آتے ہرفیرہ، بہا کریرہ۔ او ایلو سنگت آک مقصد اس ہر کس ئے، بس مولانا محمد عمر دین پوری نا کتاب آتے سنگت آک، او ہر کم تو پک تاریخ ای مضمون شاعر لکھاٹ اونا زیہا، ہرا کتاب آتے بہا کریرہ۔ لیکن براہوئی اکیڈمی، براہوئی ادبی سوسائٹی کتاب آتے تینا چھاپ کرے، الماری ٹی کڑفریر دے تا۔ دا بہا کننگ نا اوفتا صفت افک۔ البت داسہ بنگن کہ براہوئی کتاب آتا مرکز اس قائم مسنے کوئٹہ ٹی، ای خنتنٹ تا، باقی دا بیل اخبار ٹی دافتے ہفتے ٹی تو دا اسہ جوانو عمل اسے۔ لیکن ای پاوہ اگر نما تخلیق، نما اگر نشاندہی اے، ہر شاعر تینا کتاب ءِ ہرفے، مخلوق آ تینا دے، ہر مصنف تینا کتاب ءِ دے، تینا مخلوق ءِ تے۔ او ہم اسہ پبلشنگ نا اسہ طریقہ سے کہ بھائی تینا گراک دمو صحیح چاہ پتی والا بہا کروک آک در درا کارہ، کل ہلیرہ تا بندغ۔